Eh, matè dong iseng. Loh, sapa ghellâ'? Sapa-sapa jhughâ, Rem. Eh, kakè, Wan. Dâ' remma kè matè dong. Sè peddhâng bi' Yayan ki, buru bâdâ sasutingnga ko'. Dâ' remma, Jan? Hah? Dâ' remma, Jan? Tao, Jan, Ropik kancana binè tello' kok bisa kok. Kan sèttong nambi bâdâ binè, èn tello'. Arapa kè matè kerja ghi, Gus? Masker, masker kakè dâ' remma ya. Belang menta maskerna sing ya abdâ cèrwè bâto, Sol. Bagus ka penonton Nabi Production, Sol. Menta maskeran, dhâddhi maskeran ko', Sol. Dâ' remma, Sol. Ropik rola sè telpon, Sol. Telpon, Wan, dâ' remma sè binè. Iyâ, ta' ghenna' kè papel tang sini biko, ya. Apa ta' nyaman bâdân ko', Bunda? Arapa, Sol? Tao. Iki telpon, Sol. Dur ta' maso', Mal. Kala' binè sakè'. Dhi' binè, Sol. Maso', Sol. Lo. Bi'. Yana, Bi'. Bi' Yayan sasutingnga ko'. Ya, bâk-rembâk marèn, ya, sè binè. Ya, ya, ya. Dâ' enna' ayo, Sol. Sini tos Ropik. Dâ' enna' ayo. Iyâ, adâ' kopi ini, Sol. Ora jangan dâ' enna' kopi, ya. Buya madem, Buya mah lu. Kau pengajian ngara, ta' dâteng. Hari apa sih, Teh? Hari Selasa. Oh iyâ, nah, pengajian. Mau jadin, ya? Jadi ini tos Ropik lu. Engko' ana maskeran jhâ' ghântheng, sè. Cè' temmo jhâ' bâ-jhubâ'. Jelas apa, ana. Yeay! Wah, jhâ' mongkak, Bi. Cè' pesona dong, ah. Sorry, Jan. Pesona, Nara. Ya, mon lèbât jârèya bener-bener. Salah, ya, Bang. Ta' kala ka penonton Nabi Production. Biar emang. Wong kita tayang, isro tayang, pas tinggal tayang, tè subscribe, tè tonton, belek. Ka, ta' tao peraturan ongghu, Bi. Sorry, Jan, iyâ. Yâ, raon bental yâ, jhâ' pagâ' jârèya, Bi. Tao bi' bu yâ, Mak, Mak. Mak, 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 duh. Wah, iyâ, rè. Pikir ngono, lu kan gimana? Engko' nam papel tang sè roso' jârèya. Dâ' remma, yâ, pitan pelambâ', kakè. Eh, kakè coba bâli lambâ' bâ' jeruk, yâ, Bi. Iyâ. Pikir rè pas. Libur bârâs, yâ. Pèrèngnga Nyai Robi akè buwâng toman. Isol. Iya, Bang. Sutradarana ro padâ. Kècok jaring jubur. Ta' ghenna'. Iya, iya, bener, lambâ' dia. Iya. Pao apa tadâ' lolo. Ma' bân ta' lambâ' kan. Mara pernah ghenna' dia masih binè'. Aku positif jal tello, Jan. Ta' mon tao engko' bânnè, Jan. Awa bhendher, Fik. Akè kotor ata' dinna sè bellingèr polana. Bhendher, Jan, Isol, Fik. Bhendher. Dâ' remma kowa, akè bulâ mbâ' kotor ata' bhendher è matana orèng. Cè' ko hibur bân Isol neng dungèngan. Ko la nelpon kakè hibur, Jan, ko pola obâ. Padâ ghu' parembâghân sè na'-kana' binè' sè katello. Yâ orèng cè' kerjâ, pèjjhârân engko' ta' jhântongan bân Isol. Sè nolak 30 juta, Jo. Jhâ' ora kono ghâbây hibur, Wan. Èro karowa kèng jhâ' kèng teppa' ka dâ' remmenna, Bi. Masih binè langsung hubungin. Yayan ghellâ' nelpon ka ko' ghighir apana tanya kakè jârèya. Bhânta ta' man bhendher kakè. Yâ mellang ma' ta' ngoso', Asol. Jhâ' bi' binè jhâ' tè' tanaghi lè tello arè la. Ta' tao sè arapa. Cuma itu nah, akhirnya bi' yang jadi yang terjadi bagi cerita. Bi', mangkat, mangkat dia lah, lo kok gila, boy. Iki Bi' Yayan kayak pecat di persatuan, lo. Ya, kasih biket mangkat, Pito, Bi' Yayan pecat di persatuan, oke. Ini waduh saya. Senang, ya? Iya, ya. Selamat, selamat. Ya, nggak ada entos sih, Bi'. Iya. Beli motor sepeda, Bi'. Mau begini, Cak. Cak gaya bibir aja ya, Bi'. Ah, digunakan hari, Pak. Mak benya, ya. Pola bâdâ vaksinan, na'-kana' sè bânnya'. Wah, yang gitu mah vaksin bi' na'-kana'. Yang kente sontek kemarin. Iya, engko' boleh biko, mai sontek, man. Ya, andi lah, ngoronyo ada vaksin ghellâ', ya. Pada vaksin, Sol. Marè ghellâ'. Iya, sing Indonesia, warga Indonesia harus bervaksinasi. Dah, iya, Sol. Tapi pas pengantok, iya. Iya, ko' pengantok, ada terus Ropik, Sol. Ini pola saya dulu, dulu, nah, dulu. Ko' jaga, iya, Sol, mana mon Ropik? Pada. Ini lah, ayo, dulu, dulu, Sol. Jaga, Sol, Sol. Wan, jaga, Wan. Ayo, Bi. Iya. Tak aja boceng gitu, Wan. Eh, di boceng, Bi. Iya, nomor lontar. Gimana, Sol? Sana ke motor, nah, ghellâ' ada motor. Ada. Eh, di masih binè, Bi. Tao, Wan. Ki bunga ta' positif, yang kau sini pada terus. Ta' bisa nyaman. Eh, dâ' remma pas ta' èkollè sè binè', Bi'. Nah, Sol, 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 Sol. Ghellâ' kakè ngocan bân kakko bân Ka' Isol. Iyâ, iyâ, siyap, siyap, tello'. Mak iyâ jâng-bâjângnga bâlâkka ta' èkollè, yâ apa? Dâ' remma kakè jârèya. Jâ' ghi' lakè' dâ' iyâ kakè. Jâ' pakè Kana kakè. Laban-laban. Ontong ghi' bâdâ Isol, ko' ghi' kèr-mèkkèr kapan, sè lempek papiyan tabur mèkkèr osok jârèya ko' tanèyan ma' ta' keduman sakalè. Dâ' remma ta' èkollè ko' sè binè' jârèya. Tao. Sè mè' kollè ka bâlâ, kakè rè kè' lakè', Bik, ngèdhing, kè' lakè' rè, Bik, mon la bânta sakalèyan ta' jujur. Du kalèna ta' kèra partajâ, Bik, ma' polè orèng. Bletthang bhâi ta' kèra partajâ ka kakè. Iyâ dinah, Cong, ghâbây pelajaran ka kakè, yâ. Mon abhânta ka orèng, jâ' du kalèyaghi, cokop sakalèyan. Dinah ko' ondhura bân Isol, bâ, nyarè laèn. Jâ' rèng la paddhâng ghentèng ta' paju, asuting ghi' ta' dhâddhiyâ kakè. Misal, misal, ondur, misal, Ropik rè tèrèng ka bhâreng. Wah, abellang lah, Sol. Nèka binèna Ropik pajhândhâ abit. Parlon. Tinggal rumah itu, anda, Sol.